Аллах, кюнюгюз ашхы болсун. Приветствую вас, также вас, уважаемые гости. Если можно, я скажу на родном языке, просто рассчитывал на это, готовил речь. С переводом будут уже нестыковки. Вот. Мен айтырыгъым дейме, багъалы эгечлерим, къарнашларым. Бир алты джыл кюрешеме, китапчыкъла чыгъара былай ана тилибизде, сабийле зат, къайдам, уллу адамла да билирча ана тилибизни байлыгъын. Сора келигиз, былай ары-бери бурдуруп айланмайым да, джаратырыкъ да болмаз, бир затла, айтхан затымы болгъанча айтайым. Къыйынлыкъ эшигибизге къагъа турады. Не зат къыйынлыкъды? Ана тилибиз тас бола турады. Ийнаныгъыз. Аллай джаш адамчыкълагъа тюбейме, 10-12 джыл болгъан. 10 сёз айтсала, ючюсю да къуру ана тилде. Тюзюн айтыргъа, бизнича миллетге ол бедиш да ол айыпды. Не ючюн? Эм кючлю къыйынлыкъла Азияны къумларында бизни миллетге джетген. Билебиз да, эм кёп да бизде ауушханла. Алай а, эр кишилерибиз къазауатда болгъан заманда, тиширыуларыбыз джигитлик этип, башха миллет бла къатышмай, эримей, тас болмай, ана тилибизни алып келген этгенле бери, саулай миллет къайтхан этген. Бюгюн кюнде уа не болуп турады? Ийнаныгъыз, къонакъгъа чакъырсала, барыргъа сюймейме. Нек? Келеди да, сабий, билебиз да, деб бакъалайды. Ай, машаллах, сеннге деб башын сылайса. Ай, джигит, къалай чотла десенг, кёзюнге къараб турады, ангыламайды. Не айтханымы ангыламайды. Къолун кётюрюб, башын сылаялмайма мен. Мени тилими билмейди. Ма аллай тапсыз затла. Ол себебден мен бу затны юсюнден сагъатлаб алай айталлыкъма, тилегеним, чакъыргъаным, ма быллай бир алимлени аллында биринчи кере айтама, былай, къалай айтайым, орусча айтыргъа, немножко волнуюсь. Сора тилегеним, келигиз, уянайыкъ да, кёзлерибизни ачайыкъ да, бай тилибиз тас болгъунчугъуна дери. Келигиз, бир зат бир этейик. Ийнаныгъыз, ма ол барыудан барса, ол керти алайды. Ийнанмаймысыз, ма маршруткагъа минигиз да къарагъыз, тиширыуларыбыз, джаш адамла къайсы тилде сёлешеди. Орус тил керекди. Бу да бек керек, сёз джокъ. Алай эм биринчи ана тилинг. Бюгюн кюнде сабий не зат эшитеди ана тилинде? Сабий не эшитеди анасындан? Ана тилинден сёзюн эшитмейди. Ма хар тюкеннге киригиз, къарагъыз, къайсы тилде урушалла гитче сабийчикле. Бу барыудан барса, ийнаныгъыз, 30-50 джыл болгъан болсун, тарихде 50 джыл ол бир секундчукъ алайды. 50 джылдан алай джазарыкъла китаблада. Былайда алгъын буруннгу миллетле джашай эди. Къарачай-малкъар деб. Алан миллет да дейле. Алай а джокъду ол миллет деб. Не ючюн? Энтда адамлары джашайды, алай а тиллерин тас этгенле, маданиятларын, адетлерин билмейле. Ма алай джазарыкъла. Сиз бюгюн, бу джарсыу алайды, ма къарагъыз, сиз бюгюн джылларыгъыз кетиб, джашауугъуздан чыгъарыб джюрюген китабла 50 джылдан кишиге керек болуб тюлле. Ма алай музейледе, архивледе турлукъла. Ол биринчи тилерим эди. Къайдам, хар адамны танышы бар, джууугъу барды. Бел къатдырайыкъ да, бир кюрешейик алай джумушла бла. Хар адам, ма къарагъыз, ма айтханым, ма кесим ангылагъан зат алайды. Миллетибиз джар таба тёнгереб барады. Ол джарны аты ассимиляция. Бир да терен джар ол. Ары кетген миллет ызына чыкъмайды бери. Хар адам кесини сабийине, ахлусуна, хоншусуна, шохуна башха тилде сёлешген. Ол джауду миллетине. Ма ол джаргъа сыртындан теберген этеди миллетин, джыгъылар деб. Келигиз, хар адам, ма мени юйюмде, альхамдулиллях, мен махтанырча ма, къуру кесибизни тилде сёлешебиз. Таза орусча да билебиз, шукур Аллахха. Алай а, ма алай къайгъырама да, урушама да, ана тилде сёлешебиз. Аны барын да айтханым, келигиз, эсгертейик бир-бирибизге, хоншубузгъа, джууугъубузгъа, урушайыкъ, сёлешме алай дейик да, энтда кеч болмагъан, къарнашларым, эгечлерим. 10-15 джылдан кеч боллукъду, ийнаныгъыз. Ол ана тилни юсюнден эди. Амма бу агъач юйлени юсюнден, Хурзукда, Учкуланда,